По поручению Рамзана Ахматовича Кадырова к нам приехали наши братья Абузейд Висмурадов, Иса Тумхаджиев. Привезли очень много из категории того, что нам нужно непосредственно для ведения боевых действий, непосредственно для поддержки наших ребят, бойцов. Привезли нам самые наилучшие пожелания от Рамзана Ахматовича. Конечно, хотелось бы сказать Рамзану Ахматовичу слова огромной благодарности за ту поддержку, которую он нам оказывает. Аймани Несиевне Кадыровой за то, что она полностью обеспечивает из фонда Кадырова нас всем тем, что нам необходимо. Ночь вовшкет была, кӀентий, командир шабеги пач юьхьар. Юьхьар да ости бош Ахьмад-Хьаьжина а бош хьабаьхкина, да кан хитти долчу, хьалхе дуьйна хьабаьхкина кӀентий бу дат, Дела реза хуьлда, свой бех ден. И буьйса долчу даима шун сагатдар, шун цхьа хӀума еш ву, и волуш, и еш ву, баъ волуш волуш, да итар, хьакъур сагатъеш, да и еш, шун хӀума хиларна кхоьруш, шу лазарна кхоьруш, шу шелдаларна кхоьруш, шу даларна кхоьруш, мацдаларна кхоьруш, халахь вара вай паччахь волуш. АлхьамдулиллахӀ, дуй, массо хӀума а еш ду, шу шуна Дела реза хили, масала, Аймани Несиевна, да, су мел елош, да, са, дуй, шу цхьаллиг ва цам са юш, массо хӀума шу латтош, он Ахьмад-Хьаьжи Цасов, он, Аймани Несиевна латтош, дуй. Да, луа жолар, дуй, вай, да, кулам си югу дер, дуй, вай мехкан, вай паччахьан жол, да, луа кай чуа дер, дуй, дер, дуй. Да, духовой, да, алкоголь, он паччахь Рамзан Ахматович, он, да. ТӀаккха жина постоянно урден бу, шу, всё, да, уж, хьал, напрямую, каждый час, что он, да. Вай, цхьа долчу хьал, тӀаккха, да, и сагыч, шу дуьйхаш, шу, да, уж, что он, хьал, цхьа, да, он, да. Штабехь, масала, хӀара хьаус лушни тахана недер мадит болуш хьавлош. А, иш пун куьйгалла хела. Аймани Несиевна, основной годеши, он дийнахь, только берес, хадал, тря, вен. Шу результат шу на передовой дело, что шу дика. Дала Ӏалашдойла шу, Дала дордойла. Ахмат! Россия!